Yo. Yo, Kae Robert. Ai hitus bo reding apa ata pecing dite, tombo apa ata mopo dite, lut ruku, sake, serong agu mbate dise ame, serong dise empo. Wali di'a ite. Ya. Tema ban keta reweng dami kole, wa mai nain kole, wali di'a. Tiba di'a latang sangged nai ngalis tuka ngengga dite. Porong ite kole ngaji dami sehat ite. Iya. Weki lawang wakar, pu'ung no mai nang nggere olon, lonto golo kaeng tana adak Manggarai. Agu tegi daku kole ite, porong neka koe poso ite kudut eng agu lut sangged tegi dami ite. Am lonto ho'o dite toe dopo one leso ho'o kat. Iya. Mungkin manga kole diang cesua, mungkin manga kole nggewit weki wanta raja lagi. Kudut lampa lako lage para hitu, kudut cama-cama kole kudut wale sangged rei agu apa ata tegi de ase kae one temu tana. Agu turung cemol ho'o mungkin canggu agu one botol ho'o, mungkin manga koe toing agu titong dite lut ruku agu sake, latang te lawa one temu tana. Apakah perlu dopo no'o kats ko ruku so'o ko? Iya. Ko perlu wa-wa na'a ko, co'o te di'an kudut molor lonto golo kaeng, boto, apa ngasang, rangkat taupan gitu. Iya. Gitu koe tegi dami. Jadi hitu reweng dami ite, jadi sekali lagi terima kasih banyak, wali di'a. Tabe ite, kepok. Yo. Yo. Pak Mus, terima kasih. Yo. Pu'ung lite bo reweng kamping aku. Yo. Ho'o kole cemol te salang. Yo. Manga pu'ung, manga polin. Yo. Nu daku ngasang ase kae dite. Yo. Terima kasih banyak kole nu mai ngasang hamar bangang daku lite bo, husur ngasang lutur. Kudut tegi reweng ca gewek, mu'u ca pujut. Ho'os cemol sangged tombo situ. Nu daku lite ga, ho'o kole tuak. Cewen ite, nggitu kole ase kae ata senget one temu tana lino, eme manga nggasel pande, sala ngasang ba ngasang tombo, neka ba lage para situ, neka lerong lage beos. Ya. Pe'ang de ngasang jaong kali ga, wae lau situ ga, leso sale, tipa tadi arkel dite, kapu ngasang ata naun. Nggitu kole kamping ase kae ata porong one temu tana lino, cewe ite bae, neka kur mbecik sangged tombo daku, mai ga ite cama-cama toing agu titong, nias ata molor, nias ata pas. Terima kasih banyak one mai. Ya, wali di'a. Yo. Yo. Ya, wali di'a. Terima kasih. Luar biasa. Yo. Yo. Jadi nenggitu nggalas kong ite, Kae Robert. Yo. One mane ho'o aku ase kae dite, iya, mai lambu mbaru lejong beo. Lat natas liba kintal. Kudut pocok sondong. Iya. Lonto torok loce one dia dite, ai bae agu pecing laku ite. Iya. Ite kole ca ema ase kae dami one lonto golo kaeng tana adak Manggarai ata do mopo, do bae, do pecing lut ruku agu sake, serong dise empo, mbate dise ame. Itu tara nggo'on, Kae Robert ga. Tegi nai ngalis tuka ngengga dite. One mai ami pisi 15 itu. Tegi koe, reding koe sangged pecing situ. Tombo sangged apa ata mopo dite lut ruku agu sake situ. Kudut pecing taung sangged le weki hitu. Bae taung sangged ase kae. Mopo lawa do one temu tana Manggarai ho'o. Gitu. Kudut tae hot nggo'o ga wa-wa na'as. Iya. Na'a wa-wa. Sale-sale tae, awo-awo jaong. Gitu. Kudut dopo, boto dopo one leso ho'os. Terus ga one mane ho'o bo ga, reding koe lite situ pecing lite. Kudut pande tambang tebal bengkes ite, agu kimpur bintu. Jadi toe reweng kanang laku. Ya. Jadi tombo loreng botol, tura lobo tuak laku. Jadi hitu reweng daku, Kae Robert, tabe, kepok. Yo. Yo. Ase kaen, terima kasih banyak one mai hamar bangang daku lite, husur lutur. Tema cela gecelat. Yo. Poli laku tiban. Te can kole laku, one mai lambu agu lejong dite, yo, tesi laku te kolon. Yo. Aku ho'o kaeng one sondong. Yo. Sanggen tong tombo dite, porong neka jogot ise popo. Iyo, iyo. Ai tombo dite ho'o de tombo one sondong, toe tombo eta bongkok. Iyo. Sehingga sanggen laku tesi, pu'ung ngasang bongkok eta, nggitu kole ngasang de tana. Eme manga sala kata dami tong, nggasel pande, neka nipu agu na'as situ, iyo, kudut merik weki laing, koe mose dami ho'o keta tu'ung. Kudut cake waken tentang sake. Iyo. Sehingga dakun keta ho'o kole tuak laku tesi pu'ung eta mai de gendang, nggitu kole ngasang de tana. Lambu dite lako ho'o kapun laku ite. Terima kasih. Wali. Iyo. Jadi hitu, Kae Robert. Jadi one tombo dite le mane ho'o tong ite, rei dami, ca sua rei dami te lut ite te manusia ho'o. Ai neteng-neteng manusia one lonto golo kaeng tana adak lino ho'o lite, ai manga kole saat kudut we'e apa, we'e kole, kole kete, keor kole apa, kole beo. One Manggarain tae data tu'a ga, apa ngasang, bowo wae nenggitu. Jadi hitu keta laring can tegi dami, Kae Robert ga, damang koe, tombo koe lite co'o keta ca ata namanya tae Melaju. Mungkin pu'ung pisi keta lite tong ga, one mai cekeng apa hitu, agu co'o cara tombon. Termasuk one apa hio kole ite tong tombon itu, eme pake ruku misa hio pa. Ai manga adak ata nggo'o ga torok tae one misa hio sebelum boak apa ba, kudut podo ata bon ase kae dite nggo'o hitu ga. Jadi jaong-jaong co'o keta go'et-go'et dite kole, eme ngo tama kole go'et, misalnya sebagai ase kae, misalnya anak rona itu co'o reweng eme ngo pa, ngo kaes ko apa segala macam. Coba, mungkin itu contoh. Hitu laring can. Yo, terima kasih. De dakun kole, Kraeng Mus, tombo sesuai ata mopo, ai gitu pe. Jadi ngoeng daku nggo'o kudut manga tong terakhir tombo diha hitu. Ho'o tombo daku de. Jadi apa ata mopo, yo, itu juru-juru. Toe de ngoeng daku kudut ba tombo data. Lantas rei lite, akhirn tong ga nggo'o Melajun, tombo diha pe. Yo, terima kasih one mai rei dite tentang bowo wae, manga pisa jenis de. Manga ata rowa one mbaru, manga ata rowa pe'ang tana, manga ata rowa one rumah sakit. Manga ata rowa landing le beti weki, manga landing le pa'u haju, nggolong oto. Daku ho'o tombo rowa betul-betul keta ata mil Morin. Eme rowa mil Morin, salang te can keta eme rowa leso hia, tentu sake ata pande dite te mamoran, haeng nai. Hanya eme wengkol geong dite, mangan ata nggo'on tentang haeng nai neki casi. De ase kae, de anak rona, pa'ang olo ngaung musi, nggitu kole woe. Tetapi eme te kolon mede dise ema, hitu kat rowan hia wajib hukum, ai denge kin liha reweng dite, jaong data tu'a. Haeng nai kin dite ngasang ase kae ata mangan one mbaru bone. Hanya ho'o ga nggo'o Melajun, hamar ata manga, husur ata dumpun. Lege renggat nde mata apa neng bati badi hatong neki cakat. Bos benar, tentang haeng nai. Bos benar ya, ite ata ruis juga langsung haeng nai. Tentang de ase kae hitu wajib hukum. Begitu kat rowan hia, ai ngai dengen sanggen reweng dite liha. Itu alasan. Ai judul caron kut haeng nai, repeng kin nain. Repeng kin nain. Toe ma perlu gereng ata, itu toe ma gereng. Mede agu danong tentang haeng nai, toe manga gereng. Landing le zaman ho'on tenggo'on ga. Jadi ya neho nekin kawe te haeng, hamar te mangan, mangan tenggo'on poli hitu, rantang sua tombo. Jadi ya gereng cengkali. Agak gereng anak rona. Iyo, gereng anak rona. Itu can. Te suan, eme nggo'o hia, kandit nain le wie tana. Pokon le mane, sampe jam 1 malam, mangan istilan, moi toko. Jadi hitu ngasang moi toko hitu ga. Jadi ya manga jaong ga welang wie tokong bako, moi tokon hia. Moi toko. Jadi ya ite ga te kur toko kole ne loang dite ai no mung di tena toko ga. Itu jaong welang wie tokong bako. Tapi eme nggo hia rowan le leso, tetapi eme na'a ku le nu diang tetap pande hitu le wien. Tetap pande hitu. Asal kat na'a hia le wie ca wien, tetap pande hitu. Welang wie tokong bako, moi toko. Hitu. Dan sehingga langkah situ bo ga panden haeng nai. Eme poli panden haeng nai, jadi ya itu sake situ ga. Poli pande haeng nai, jadi ya anak rona, woe, ase ka'e satukan. Neki ca hi bo tombo eme toe haeng kawe kusur dumpu. Tapi eme haeng kawe bo ga, pak do diten. Eme poli haeng nain ga, jadi ya ata ya lumayan koe kereng hota potol morin. Mangan de tenggo'on ga, poe rejekin hia. Ngong mbaru ata pande dite, toe de kut ka'eng kole lite lah, eme de poen hitu ga, ka'eng le mbaru de mori kraeng dite. Uma duat dite, sawah lat dite, toe kurut kerja kole lite s ga. Itu sida te poe dami kut rantang jaong baur ngasang woja ga, was ngasang latu. Itu ya poe ga. Itu jalur. Nah, baru adak ngasang ancem peti kudut teti. Itu seurutan. Urutan da. Urutan da, baru ancem peti, teti, satu, benda, poli hitu ga, len hia ga. Kole le main ga, itu rampi boa, tekang tana rampi boa. Tekang tana rampi boa, poli kita tahu. Itu langkah da apa situ. Negara buta, negara buta. Jadi urutan bo ga pertama bo ga apa? Haeng nai. Haeng nai. Te suan bo ga? Eme na'a hia le wien, welang wie tokong bako. Oh, welang wie tokong bako. Oh, itu sanga-sanga istilah da apa situ, istilah. Bo apa itu? Ya, kole apa? Apa? Moi toko. Apa kole poli? Baru poe rejeki. Poe rejeki. Poli poe rejeki ga baru adak ancem peti teti. Ancem peti teti, poli hitu baru tekang tana rampi boa. Tekang tana. Itu istilah. Ya, itu siapa berkaitan pas hitu sampai cemol. Itu terakhir sudah itu, ya? Terakhir. Tinggal berikut kali ga. Eme ceki telu sise, berarti manga jaong wie telu. Itu ngasang wie kinda. Oh. Eme ceki telu. Ceki telu. Eme ceki pat ya, tetap wie te pat po, wie ya, terus seragam. Toe manga ata liman no. Oh. Terus yang tertinggi maksimal termelaju pisa? Untuk sementara ata bae dakun kita kali sampe Rotok le. Oh. Jadi ya ceki pat. Pat. Oh. Ceki pat. Toe ya, toe ya ganjil ko. Itu memang tergantung mede agu danong, ai permisi. One mai apa itu? Iyo. One mai uku hitu. Uku hitu. Hanya untuk ke seluruh Narang ata ya gabung daku selama pisan taung ho, semua camat ceki telu. Terus yang paling terakhir kita namanya apa itu? Urutan apa itu? Boa itu apa? Yang apa? Kelas ya? Toe, terakhir na, eme poli ya saung ta'a, birit beci saung ta'a. Itu ngasang poli welang wie, welang wie, saung ta'a, wentar loce. Wentar loce. Ami hota wiki na itu apa ngasang? Itu wie welang hitu ga. Oh, wie welang. Nu diang saung ta'a. Oh, wie kinda. Oh, nu diang saung ta'a, itu urutan. Gitu. Kita pecitang sanggela ase ka'e apa? Itu salah, nah. So, bahwa itu urutan apa segala macam. Berarti ya, poli taung situ ga, bantang kole ga untuk apa ngasang yang terakhir itu, yang untuk selesai kita selesai wentar loce itu jaong tenggo'on ga, sapu sening mbaru ga, cuci sebuing, wentar loce. Ya. Itu terakhir, leso te pat gitu ga. Nah, leso te pat. Terus, berarti paling terakhir kan apa namanya? Apa? Kelas ya? Kelas. Itu selesai sudah. Poli ga manusia, poli ga manusia. Itu tergantung kesepakatan keluarga hitu ga. Eme manga dong nga gedung ke le koe itu. Ya. Itu ya. Ya, baik sudah. Terima kasih banyak ya ni Ka'e Robert. Ya, itu poli ya di kerangka mengenai melaju, Pak. Dia punya urutan-urutan. Mungkin pumpi sih koe ite tengah tombon koe di. Kita coba setara one mai apa ga? Bo apa hi bo, laring can bo apa? Repeng apa? Haeng nai. Haeng nai, haeng nai. Ya. Mungkin one haeng nai itu cala ngance koe tombo lite ya reweng-reweng. Cais bo ase ka'e so ga. Mungkin contoh ba, contoh kat anggaplah hota lako ga hia haju ngasang. Ya. Ko ya watu gitu. Mungkin, contoh misalnya, eme aku sebagai anak rona apa? Ko asi kayak co reweng namanya untuk apa? Atau reweng tentang haeng nai, Pak. Toe manga reweng kecuali eme wae lu'u. Wae lu'u kali te perlu manga reweng. Ya, ya, maksud aku apa? Wae lu'u hitu, wae lu'u. Eme nggo kali wae lu'u. Jadi cing ata mai kai, seumpama pihak woe. Ya, ya. Woe. Pihak contoh woe. Beda-beda siapa de, go'et dari apa? Jelas beda. Dari posisi woe. Detail si hitu. Jadi eme woe. Contoh ngasang amang hitu te lako. Ngasang amang lako ngong eman hiat ine wai, iya, iya, amang hiat rona ai nggitu. Oh, iya, iya. Ya, tentu reweng dihan, amang. Jadi one mai lako te baro di te nggo te tombo. Iya. Ndroi le Mori di te bal ngaran. Ko usang mela rewung ta, te macam pepecing gami, ya, iya. Mesin ko sada Morin. Damin keta kali ho'o de bakok wuwus. Ho'o wae lu'u, kudut ite neka de lako rabut ite berangkat. Molor keta tite ngger le ranga de Mori, ting sehat sanggen taung keluarga tal dong dite. Toe reweng kanang kepok, ho'o wae lu'un, ho'o bakok wuwus, rantang menes tite ngger le ranga de Mori. Oh, wajib ba agu apa? Kain putih. Oh, gitu. Toe ya, apa kana? Toe, itu. Kecuali, ata toe manga ba kain bakok na, handai tolan. Handai tolan. Handai tolan. Kayak apa, tadi, kenalan, macam kenalan. Kenalan. Kenalan-kenalan yang tidak punya hubungan dalam acara tapi kalau ada hubungan, memang hubungan nggo ga woe, anak rona. Itu wajib ba hitu. Lebih-lebih one mai anak rona. Apa sebuah bahan? Seng wae lu'u. Seng wae lu'u, kain bakok, agu lilin. Oh, telu si. Telu. Gitu. Mau pakai standar apa seng? Toe. Toe manga. Jadi capa te mangan, anu. Oh. Toe manga. Hitu bao reweng hitu. Itu kalau sebagai apa begitu ya? Woe. Woe, ngonya. Eme anak rona. Anak rona itu manga de dihan reweng jaong te nggo'on a. Jadi ya lako umpama ngasang kesa, ai lako tite kesa ga. Ya. One ho dakun de ho wae lu'un. Ho ngasang, jadi, haeng nai hio apa? Ya, ya. Lah haeng nai, ho ngasang ciparangga. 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 Maksud ciparangga. Ciparangga hitu ga sejenis hia, jadi hia ganti kain bakok. Toe, ganti ka, towe hia bendana. Hia towe benda. Ba towe dah. Ba towe. Oh, ba towe. Ami ciparangga hitu ngong galan rowa ho ami mui. Ami sebagai anak rona, rantang manga kole nuha ceduang mante celaseng nunggu ami mui ngapa ho de dami ngasang. Rantang manga nuha ceduang mante celaseng. Itu sego itu. Kawe hitu buta kawe. Gitu. Betul, mante laseng, ya, nuha ceduang. One mai ya, potol wowo awe te le jari ho, kudut ndeng to agu bangkong gaku ho, ciparangga. Tapi situ pamus ga tulis situ. Manga se, harus makin aduh, yang kota kayak, maksudnya tombo ke situ, maksudnya. Situ ga tulis. Ci, ya, ci hitu tulis tuh, ci hitu tulis. Atau bendahara dite, pembukuan dite. Oh, gitu. Berarti dite ala bantang kami tulis di atas. Harus manga hia. Gitu. Eme ba bendan diha haeng nain, eme lai, agu ciparangga, hitu tertulis. Berarti duhu ada kicing luni pedeng bokong, bisa buka bukun hia, apa badan kurna ya, apa anak kurna itu bisi. Itu wali hia, dua kali lipat. Ah, itu dia. Oh, Itu ata pa walin ga. Jadi itu ata walin ga. Jadi ciparangga diha, eme lipa songke, ya, lorong nggitu ndeng walin. Nggitu kole la, eme nggo la haeng nai diha koen, nah, lorong nggitu walin, eme nggo taran tangka be kole ya ute kami. Jadi ite ho ga, kae, neki ca bantang. Mese koe ba la haeng nai dite ta. Oh, ne manga hot kawe ga, pai me la 5, 6 juta ga. Nah, ai ya gitu sprukus itu ya. Berarti ya arak kita ya? Lah, arak itu. Ko nganceng ko lo, kae Robert a, nganceng ko peta, cala ma ya, one ya? Di situ nganceng kalau gitu. Nganceng gitu, hanya lami, apa? Ya, lah singkat musim mana, iya, dia nganceng kalau gitu. Ya. Gitu. Itu sebenarnya. Hitu bo contoh apa reweng keta hitu. Ai kadang ka one uval soho peta, kae Robert. Tema dang ai mo pur tombo situ, iya, gitu. Jadi cai-cai ko langsung ya, ya. Mungkin ca sua kalimat kole sih, maksud aku, forum ko kole, apa ngasang? Nia ketep ngaji dite kamping Jari. Keng kami sawal kamping ngaran dua lako, ya, sika itu ne gitu. Oh, itu, ya. Dua, ame reweng da handai tolan bo ga, misalnya kenalan bo ga, cala misalnya ame jomel, ame nggo bo ga hitu bo. Mua jomel diha. Jadi ya, kesa, me kesa, ma, me ma, ma. Oh. Aku de ngasang hia hitu. Oh, olo caro diha. Oh. Aku de Robert. Reweng daku ma. One mai lako te barong te tombo dite. Ndoi le Morin bal ngara dite. Te ma mbo pecing. Dakun keta kali. Neka koe nu raja leso dite ta. Neka nu raja leso dite. Lako piang salang ka ku cenggo dia, Robert. Jadi ite welingga, ole, lea Mori dite keta, neka kole nene ne kole ga. Nuhu lako dite welingga ho'o, dakun welu, baro kamping Mori. Nah, itu harus ma kalimat tuh, neka koe ne ho raja leso. Neka nu raja leso dite ta. Oh. Kudut ta beta kole ta inu wekola. Kira ili mbau e. Ai, ite ho ga le apa ga? Le Mori dite ga. Memang. Itu sudah reweng da handai tolan da. Kenalan sih. Ya. Gitu. Misalnya teman-teman, misalnya katakanlah teman kerja, ya, teman gitu, segala macam, boleh ya. Teman kerja. Olo caro keta di ngasang laring caro. Caro. Apa dihan apa ga? Ba apa? Ba seng, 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 gitu, seng, gitu. Tema perluan yo, yo, baru. Tema baken baku pun dia. Bae ming itu nggo si juga kenalan juga. Oh, gitu. Gitu. Rekan kantor, rekan cama duat lau uma. Gitu, gitu. Melajun buka one handai tolan sih. Gitu. Jadi ya, puri itu begitu ya, apa? Mungkin kole musi kole bo, mungkin agak apa? Agak apa, berarti apa? Coba pas. Agak apa? Kita aman, istirahat, aman, ya? Aman, aman. Maksud aku, apa? Urutan apa hio bo caro dite dulu laring can bo kae Robert kan? Apa bo ga yang haeng nai? Haeng nai apa? Apa mungkin tombo apa bahan de, benda-benda apa? Haeng nai itu tetaplah manuk, manuk. Ya. Maka kan namanya selama aku ata ya imbi ce'e, contoh me ce'e beo nggitu kole meta. Ya. Tentang haeng nai ho kan eme neki cai. Pe kudut neki dite de anak rona. Dite bonen agu woe manuk. Mangan de anak rona pe'ang tanan ga de ela. Jelas duhu caron muing liha hitu pe'ang de haeng nai de anak rona. Sua, ba ma ela agu apa? Agu manuk. Ai tup nganceng gol te kurtum bokat kole la de anak rona ya dite. Oh, iya, iya. Jadi reweng bonen ho de manuk haeng nai de ase kae nggitu kole de woe. Ai wajib keta jaong woe ho te manuk muing ngasang woe ho. Manuk apa gitu lah? Yang penting neka miteng agu rawuk. Yang penting neka miteng agu rawuk. Di luar situ. Di luar situ, oke. Neka manuk kina kole, lalong, Pak. Lalong. Lalong. Neka miteng agu rawuk. Manuk lalong. Keta tekan keta nenggitu keta mau po ku pecing, Pak. Jadi sanged sekali. Gitu. Oh. Ya, ya, hitu bendan ga, manuk bone jaong de ase kae agu woe, ela ngasang de anak rona. Rangkum anak rona be pe'ang, rangkum woe bone. Yang gitu, hitu pe'ang muing ela de anak rona, pu'ung eta mai ata tu'a de anak rona sampe ata cucu. Jadi nggitu koles jaong woe be ce'e, jadi woe ata tu'ar sampe woe ata koe, nggitu koles. Jadi, ase kae. Ya, ho ta menarik dia, kae Robert. Jadi, ya, tombo kole dia, lorong bae mbo pecing dite. Co'o tae teknik kari. Jadi ya mungkin tema sampe one re one tudak te nggo be. Ya tema sanggen ata ngasang tudak. Tapi co'o misalnya kalau aku, Pak Imbi laeng la, ase kae ku ta jadi moderator neng ter melaju one apa, one pesta apa, sebagai protokol. Sebelum over ke apa, ke ata, ase kae hot ata tudak ku. Co'o biasanya nete-nete ata kan, ya, apa ngasang ga? Kari ko, apa ngasang? Wewa. Wewa itu nggak salah. Reweng wewa. Tegi apa, sebelum mulai tudak, aku reweng wewa hitu. So kira-kira la, ase kae hitu, Pak, hitu imbi laing hitu cara pu'ung mulai tombon nenggitu. Misalnya pu'ung one mai kari apa wewa, one mai anak rona, kemudian anak wina, ase kae lonto golo, kemudian pa'ang ngaung, apa segala. Mungkin pu'ung fisik kulit ya. Liha ata tiban ko liha ata tein tombo ho'o? Liha, apa ngasangn, pokoknya sebelum cau, bawa benda situ. Benda. Sebelum cau. Curup liha tu'a wintuk. Hia sebagai apa, Pak? Hia moderator ta, nah. Moderator, moderator. Oh. Ite bo ata tudak ta, oke. Ite bo ata imbi tudak. Oh. Tapi aku yang dipercaya kut te sebelum mulai, Pak. Teing one aku kut tombo ho'o, ite, Pak. Tapi hia olo wewa, tegi hia reweng sanggen apa, Pak. Woe, anak rona, ase kae. Pokoknya agu mungkin tombo kole dite, cei-cei ata perlu tegi reweng sebelum macam ruku adat dite, toe ma do'on. Tapi wajib, mewakili ase kae itu wajib. Itu pertama. Oh, pertama, mewakili ase kae. Ase kae. Oh, mewakili ase kae. Ase kae de apa, ase kae hot yang berduka ini. Oh, gitu. Oh, gitu. Pertama, ya? Nah, kemudian mewakili ase kae. Ase kae. Kedua, can. Kedua? Te suan, pa'ang olo ngaung musi. Pa'ang olo ngaung musi, oke. Telun, woe. Woe. Terakhir anak rona. Selalu terakhir. Nanti te rei ite laku tong, mengapa harus selalu terakhir. Asli tombo hitu lite. Tapi tolong, apa, bantu co'o reweng, nah, sebagai moderator aku ya. Co'o laku one cekeng apa hitu. Jadi jelas, olon mai anu, mai ase kaen, iyo. Ase kaen. Apa caun apa hitu? Tetap apa, tuak. Tuak apa? Tetap tuak. Ai biasa ce'e tuak ga sopi. Danong olo meden, Pak. Betul. Danong tuak. One robo. Tuak robo. Toe, one leso ho'o ga one botol, to. Ai zaman ho'o ge de. Jadi ata pas nggitu ga. Jadi ata robo. Robo. Ya, robo. Robo agu tuak apa bo onen? Apa? Tuak raja. Tuak raja, ya. Cala tuak situ ata pante ya, lau Lewang. Ya, ata pante de. Di halaman, parang dulu. Uma Cing ngasang lau hitu. Gitu. Co'o. Musim, musim. Co'o kita kira contohn ta kira barang nggitu. Co'o Jadi milen mendi to'ong ga acara kelasn. Ai eme tentang rowa ya, pa musi ce'e rowa sampe agu apa toe manga wewan. Oh, gitu. Yang, ai nggitu muing. Oh. Ai kena neteng beo, poli hitu ai kena menggo. Ya, oh. Selain aku ata, ya, pan ce'e. Jadi, oh, gereng one apa yo? Du kelas. Di kenduri. One kelas ko wewa. Langsung itu ya, gitu. One kelas wewa. Yo, aya nggitu ase kaen. Reweng daku kamping ite ase kae. One pisa wulang olo lakon ngasang keluarga dite, yo, ase kae dite kamping Morin. Yo. Pande taungs sake lite one pisa, na'a taung adak, nuk taungs ruku sampe ngasang adak saung ta'an ga. Nitu main olo lonto torok dite lo ce neki kudut bantang tanggal, tura wulang, one mai adak ngasang icing luni pedeng bokong. One gula ho'o kali ite ga, mangan padir wa'i tengguk sa'i dite, ai pas tanggal ga, tantu raup, remong ngasang leso, one mai adak ngasang paka di'an ga, icing luni pedeng bokong. Kudut molor torok to'ong kamping Mori Wowo. Reweng koe ca gewek dite ata ase kae. Oh, hitu apa kalimat? Ca gewek reweng dite ata ase kae, piang tana ya benda ho'o, tuak. Oh. Ma co'o hia, apa, one mai ata ngepukul hia. Hitu ya contoh, hia ata apa, hia ata, walen liha ga, yo. Yo. Te sala. Ya. Denge lite ia, umpama tombo Pak Ruben. Ko Haju. Denge lite Haju. Oh, langsung ngangger ite. Co'o? Tu hia wale apa ni? Te wale daku hia ga. Sumpa agu hia kat mata ga. Nggitu. Denge lite Haju. Oh, olo co'o de kalimat pertama. Olo co'o de kalimat pertama, toe masalah na Revandi TV. Langsung ya. Holes kole tombo hitu ka? Begitu kat tiban liha tuak ga, langsung reweng lite. Denge lite Haju. One pisa wulang olo tite lako te barong te tombo. Iya. Wale tite benta de Morin. Tep tanjeng gami ca ase kae. Manga taung ranga gami, wa wa'i gami, eta sa'i. One me lako dite, retang le kemas gami ta, cacing. Itu bo ali kayak pan lewen keta ya. Retang le kemas gami ta, lorang le momang. Toe dia retang kudut lelak dami, toe cacing kudut ndai. Le kemas dami. Luar biasa. Hitu nolo. Sampe keta saung ta'a dite, lonto kole gami ase kae do. Kudu tura wulang pas tanggal. One leso ho'o kali pas tanggal hitut poli bantang dami. Leso hitut poli rekok. Kudu denge lite weling ga, peang tana gede la. Kudu adak ngasang icing luni pedeng bokong dite. Kudu neka paing tai kole. Neka manga kole itang diang. Molor keta tite ngger le ranga de Morin, ting sehat sangged taung keluarga ata ledong dite. Peang tana la, hoa tuak dite. Tiba lite ga. Itu, itu kalimat terakhir bukan? Kalimat terakhir. Hitu peang tana la. Hitu peang tana la. Hoa tuak. Hoa tuak. Ting. Toe ma perlu lagu apa hia wase seng diha? Toe, eme de ase kae toe manga. Oh, gitu na. Ase kae tidak ada. Supaya jelas benar. Eme ase kae toe ma wasen. Eme nggo kali. De woe, eme de woe, wasen. Eme de anak rona, lancung. Ai suarti papa ko. Lancung de anak rona. Jadi ya wasen de woe. Oh, wasen. Berarti kalau coba kalimat terakhir misalnya eme dia, eme de woen, hitu peang tana la, ho'o wasen. Ho'o wasen. Oh, gitu. De anak ronan, hitu peang tana la, ho'o lancung. Ini ya, terus kira ya, olon kira ya, ta terus kini bole hitu. Poli bo ase kae ge, kae. Poli ase kae bo ge. Akhirnya, wewa koleng apa ge? Woe. One woe, te suan bo ga apa? Pa'ang olo. Pa'ang olo. Oh, ikut urut kita semua. De pa'ang olo. Yo. Yo. Damin kole reweng te suan, kamping ngasang pa'ang olo ngaung musi. Ce'e lawang ce'en, lau lawang laun. Awo lawang awon, nggitu kole lawang salen. Du lakon ase kae gami. Nggitu kole weki pa'ang olo dite ngasang hia Haju ho'o. Yo. Manga ranga dite one pisa ite. Nitu main kole one pisa poli lite panden neng kaeng, tenten neng pesek, ia lonto kole tite. Kudut jaong riket wien, pasang tanggal one mai adak ngasang kelas, icing luni pedeng bokong diha. Iya. Ho weling pas tanggal, manga ranga kole te Mori, te tegi reweng dite. Hitu peang tana la, ho'o tuakn. Lobo tuak kole ko tegin reweng dite. Wale de pa'ang olo, yo, toe salan ite. Denge lite Haju. Ai one pisa wulang olo, lako te barong ngo te tombon. Manga kole taung ranga gami. Nu ngaji agu gesar dami, ine wai, ami ata rona, etan tu'a wan cucu. Toe de kudut bantang kole olo pa'ang tite, toe kudut jaong kole nu musi mandung. Neka manga poto ata do dite kudut dade kole ngasang jaong ngasang kae. Ami me de panggan ngasang pa'ang hitu, nggalun ngasang ngaung. Ai hitu tukang tugas de pa'ang olo. Karena pas keta se nggo hitu boe. Hanya karena sesuai apa, ai pa'ang olo hia pe, ngaung musi. Pangga neng pa'ang ga, nggalu ngasang. Hia kata bocah, neka hemong hitu na. Jadi ami me kudut, ite me de jaong kudut panggan pa'ang ga, nggalun ngasang ngaung. Molor keta tite ngger le ranga de Morin, hitu peang de la, kudut kelas ne diang gamis pa'ang olo, hoa tuak. De woen kali ga. Jadi, dite te woen kole weta kesa, inang agu amang. Manga ranga dite one pisa du hua lakon ngasang hia Haju. Ho kali weli nga adak kelas, ai sepakat kole du hitu bantang, kudut pasang tanggal. Ho weli tantu raup remong ngasang leso, wulang ata poli tura. Hitu peang tana lan. Hoa tuak. Tegi reweng cegewek dite. Mu'u pujut. Reweng nen wa, yo. Reweng nggitu, kesa Haju. One me lako te barong, ngo te tombo dite, pisa wulang olo. Manga taung ranga gami. Ngasang jaong weta, kesa, inang nggitu kole amang. Nitu main, sepakat bantang kole one pisa kamping ase kae, pa'ang olo ngaung musi, nggitu kole neng gami te woe. Leso ho'o pas tanggal tantu ngasang raup. Damin kali. Neka manga dopo ite de jaong ngasang irus one isung, lu'u one mata ge. Ai taung neng manuk dami ga, taung ngasang bakok wuwus. Hitu liha caron. Ai de woe muing nggitu. Toe ge di manga manuk dami ga, toe ge di manga bakok wuwus, toe manga seng wae lu'u. Hitu tara nggon. Dopo keta ite muing ngasang jaong irus one isung hitu ga, lu'u one mata. Molor keta tite ngger le ranga de Morin, ting sehat sangged anak bara wua tuka ata ledong, cewen ami te woe. Toe reweng kanang, hitu peang la. Hoa wasen. De woe hitu. Nggitu de anak ronan ga. Nggitu kesa ga, kamping ngasang itet kesa. Jadi, ame rinding manen ngasang Haju, inen ngasang rinding wie. Du lakon one pisa manga ranga. Nitu main one pisa nai anggit kole tite, tukan neki kudu adak ngasang kelas, paka di'an diha. Pasang cama tanggal hitu, tura cama wulang. Ho weling pas tanggal. Tantu raup one mai tanggal ata poli pasang dite. Nuhu ite ngasang ende ema. Peang tana la, ho'o tuak, reweng dite. Reweng kole dihan nggitu, kesa Haju. Damit ngasang anak rona. Ngo te tombo, lako te baro tite one pisa wulang olo, manga ranga gami. Haeng nai neng dami one pisa. Ce parangga. Bakok wuwus. Hitu liha caron. Hitu sebenda wariha. Haeng nai dami. Ce parangga. Bakok wuwus. Wae lu'u. Ho weling kudut adak ngasang kelas, icing luni pedeng bokong dite ga. Taung neng dea gami. Taung bakok wuwus gami te anak rona. Taung dea hang. Dopo ite muing de irus one isung ga, lu'u one matan. Ami muing de ngasang sangged ata ledong dite, ame rinding manet ga. Inet ngasang rinding wie. Kudu le main buru mesen, le lami pengge, lau main ngasang buru, lau main lami tadu. Toe reweng kanang, hitu peang la, hoa tuak. Ho'o lancung. Itu beda bawa karena posisi masing-masing tuh. Wih, luar biasa, selesai apa itu? Selesai ya? Baru coba minggu lagi, hore. Aya, kita pelaku, hole sengkroni apa gitu? Ole, hiat mu'u curup. Yo. Nggitu ga, kesa ga, sangged kari. Kaeng agu keng, bo sangged one mai ase kae, woe, anak rona, pa'ang olo ngaung musi. Nuhu kamping ite weli ga kesa Robert ga. Te baet kawe kami ta. One mai ngasang lako kesar dite, ase kae gami. Hitu pe'ang tana. Ami mu'u rukus kami, cangkem pake. Lema mera kami, wiwir watu, ite mi patut agu naun. Kudut tein ngasang la hitu pe'ang. Adak ngasang icing luni pedeng bokong. Sapu dami te saite. Kope dami wawak. Towe dami tengge dite tu Mori. Kudut ite muing ata patut agu naun luju ke mu'u dite tong. Pelas koe ngasang lema. Toe reweng kanang, kepok. Ho'o tuak. Ite lako, cala agu apa? Agu apa? Lapeng. Cebana tuak agu apa? Wajib pa kepok nitu pa. Oh, nggitu. Apa? Diten ga, bentuk seng hitu ga. Tiba li de io. Di'a, terima kasih one mai reweng dite. Ata caun ngasang tombo mewakili sanggen taung keluarga ata iapa. Ata ledong diten, cewen hiat ata rowa. Mewakili dite ite Mori. Olong tiban reweng dite, toe ma cela du cela. Nu dakun kole ho'o tuak. Reweng sanggen taung lonto leok. Pu'ung mai ngasang jaong ase kaen haju ata poli awi te jari. Pu'ung mai ase kaen pa'ang olo ngaung musi, woe anak rona. Sangged taung ata luas kolon bolo mai aku, ite ho'o tuak. Toe lampa rang dite kaku. Toe wedi weki. Oh, harus permisi ini. Caku bo imbin. Kudut caun ngasang benda kelas de pe'ang. Lo ho'o tuak laku, tegi nai anggit tuka neki. Cama lewangs ngger pe'ang, cama po'es ngger one. Sehat du mai kaku, sehat ngasang du kole. Oh, hitu ga. Sehingga ya, tegi nai anggit tuka neki, rantang manga gontong, poli lite tudak si bisok. Om nggo'o poli le hitu. Itu maksud terakhir. Maka kita minta hal itu. Nah, apa tombomu? Ole tuak dite ho'o tegi nai anggit tuka neki ta. Cama lewangs ngger pe'ang, cama po'es ngger one. Itu situ ngger pe'ang neka ngo cai pe'ang pu'ung gotong. Ompon io po'e nenggitu tombon. Salan. Sehingga kancingmu yang benar ter melaju. Aku corong te tombo kali kaku. Mu'u te tungku laro te jaong, leng reweng dite taung. Corong te tombo, mu'u te tungku, laro te jaong. Hitus ko hitu. Dari leng te reweng dite taung kin. Nggitu. Nggasel pande hitu, leng nggasel dite taung hitu. Aya. Poli, boto lupa. Luar biasa. Keren. Cawa tae de ase kae kole ata porong apa ho'o te kengko boto temo ho'o Kraeng Robert ga. Jadi ai ma pa ata tu'as nggo'o pa, ase kae so'o ata anak ker ba sio begitu. Kut ta cau kope pa, kut ta apa, mbele apa io? Mbele ela. Du nia hitu apan? Apakah poli taung ga tudak hitu la liha ma hot apa reweng ko manga pada saat mana nggo'o pa ga mulai hiat ba pe'ang, maka kan setiap ata cau benda ba pe'ang itu orang terlatih, terlatih dan paham tentang adat. Eme pu'ung liha bo one te nggo'on ga. Kali manak nenggitu tae, kala manak nggitu torok. Ngong te kop torok, te naun pau. Te tiba laing lite pe'ang lake la. Pe'ang la hitu pecing. Botek lema rempas ngasang ati ela. Somba haju. Hitu manga mamur tau keta hi, mungkin rumah sakit lami cai, saung renggong lami cenggo. Totong keta one celi bete dite wale ngasang benta de Mori. Te tanjeng kami ase kae. Hitu pe'ang de ngasang laki las. Nggitu ke cama laing, nggitu ke cama leleng. Tiap liha ka? Oh, pada saat nggitu ke cama laing nggitu. Nggitu ke cama leleng. Porong lerem sangger keng lite Mori Mese. Tiba sangger kinda lite haju ata poli awi te jari benta le Dewa. Ala keta laing tu, nggitu liha ga letan bangga. Oh, du kalimat ala keta laing tu. Ala keta laing tu nuhu poro ura. Mas before do terlambat so ya ko terima saya penitun tuh kayak langsung sosing sehingga dopa hafi hal lah do gini. Berarti ala keta laing tu ga tekan mungkin nggitu meraku ga. Ala keta laing tu nuhu poro ura. Letal ya. Wih, luar itu ya, ande mas kayak kita bae pecing. Aduh, training gitu. Bapak ibu de, pengaruh toe ma bae mau pukul pecing gitu ya. Sehingga toe manga cocon kalau langsung. Ngong bae liha nggo'o poli mia ta da'at. Hitun lentong ga mia ta di'an kali ga. Iyo. Caku liha ta, tegi de apa dami kole ite, kut bae kole, pecing kole la, sangged ase kae, cewe kita uwa weru lus ho'o pa. Luta, ai manik kole lami, one nai ite, lerem kole senget du torok tae hitu. Misalnya eme gabung agu apa bo ge, kayak agu misa nggeluk io pa. Oh, iya. Ekaristi. Co'o keta pas. Ne wa dite contoh ata ita, ita mata miteng dami agu senget le tilu, dungka lami ite one mai, manik agu minak keta lami senget le tilu du podo apa, apa kut ta antar gitu. Ya, terima kasih. Mungkin ne hitu ke contoh-contoh hitu. Begitu ite bo imbin ka? Io, Ema Pastor, ko Romo. Ai zaman ho'o ta ite do Romo. Io, Romo. Aku mai one compang leca dite. Iya. Mai ba sawal sangged anak, io ko. Mai ba sawal sangged anak. Mai ba tombo sangger pa'ang olo. Paes ngasang de ase kae, momang ngasang de anak rona. Io de hae kilo, hae kayak gitu. Io de hae kilo. Mori, bolo keta compang leca de Morin. Porong nggasel pande du ka'eng tana lino. Neka koe manga salan lite Mori, rantang koe calang ngger wa neraka. Neka koe lelo lite ndekok du ka'eng beon, rantang koe cenggo one pande nggelok. Tegi dami Mori, bae agu pecing le imbi Katolik. Ite te Mori, ite kole temu. Nggalas koe lampan ta Mori, kur gelang cai ngger le ite Mori agu Ngaran. Cengka koe mbaru surga dite Mori, kur lonto pedek agu Mori Mese. Lonto cama agu Mori Ngaran. Ya, Romo. Do'r condo Romo. Te kop kaku. Kur condo ngger le Mori Wowo. Do'r sawal, te pas kaku. Ku laku sawal kamping ngger le Mori Ngaran. Ite patut agu naun. Ata riang ngasang, lamin ngasang compang dari de Sengaji. Ata ngasang weang ngasang compang leca. Porong sangger sawal de anak. Io de hae kilo. Paes de ase kae. Nuku co'ot keta one roti agu dara run Mori Yesus. Takung misa nggeluk. Toe reweng kanang, kepok. Wih, keren tuh. Co'o eme mipis wiwir lema pelas kole tuang, wok keta Kraeng Ro. Co'o keta liha, eme rimbab liha. Co'o keta tae nggo'on pa, ta pande senin kole li, eme di'an kole pintar. Macam du hoa Pastor Vitalis hio ni misaln. Co'o, co'o keta ta. Iyo. Ata keta dite pa. Sangger sawal de anak. Iyo. Iyo hae kilo, nggitu kole ngasang condo du pa'ang olo. Cai ce'es ga ite, cama ngaji ngger le compang dari de Morin. One misa takung ngger le ko, aku te kolon. Ite musi main, kudut molor condon hiang ngger le Mori Wowon. One cama-cama roti agu weki daran Mori Yesus. Amin. Lena hormat, le. Wih, kole. Luar biasa ini. Cuma istirahat cekoen di. Iyo. Yo, yo. Tabe ya, Kak Robert. Ca kole bo ata perlu mopo bae ko pecing lami, rei one ite ata do bae do pecing. Lut wale wewa hio ite. Yo. Du cekeng bowo wae, du kelas. Nggitu. Jadi ya, misal bo, neho rapang bo ga. Ya. One keluarga dami manga ata lima tau nggitu. Landing bo ga ya, hiat ngaso, hiat mereha bo ga ya, wiwir watu. Ya. Lema merah ya. Bidang keta one hiat apa? Hiat bungsu bo ga. Ya, hiat koen. Hiat koen bo mipis wiwir, lema pelas hitu. Co'o kira-kira liha apa? Ya, wale na wewa. Iya. One mai ho'o bo, apakah langsung wale ke dia ko perlu ma tesi ko apa? Damang koe ya, hitu ya tegi dami. Ya, bo situ ite. Terima kasih mai rei dite. Iya. Lorong data tu'a situ tetap manga hiang agu tesin. Oh. Jadi ya, hiang agu tesi. Iyo, hiang agu tesi. Yo, nuhu reweng dite mori, ngasang jaong ata ngara acara teing one kamping ami. Iya. Sangge ka'e daku so'ot be eta mai aku, wiwir watus ite. Holes ngger one ise di kaku. Oh, oh, oh. Yo, sangges meu ngasang ka'e, one mai ca tae, ame anak ce bantang. Nuhu reweng ho'o, lo'o aku bo imbin lamain ga. Nuhu meu ngasang ka'e, ata jaong wiwir watu lema mera, ase ka'e ca tae. Tesi laku tite. Tabe tite ngasang ka'e, toe wedi weki dite kaku. Toe lempa rang ka'e ki dite. Lobo sa'i daku tite, neka makut merik weki laing lite, koe mose. Hiang laku tite agu imbi. Kun laku walen tombo ho'o. Jelas walen ngasang lise ka'e: Yo, olon lite ga ite. Reweng dami hitu. Olo holes di. Holes di, oh. Holes di. Ih, luar biasa. Manga lisen nggo'o: Yo, ase. Jadi ya, neki cas bantang ta ase. Jadi ya, ite ata ya corong te tombo leng te reweng dami taung ge. Itu po olon lite ga. Holes. Holes ngger sina yo. Oh, ya. Nuhu reweng dite te mori. Latang ami, ho'o lami walen ite. One mai ngasang kudut adak ngasang icing luni pedeng bokong, keluarga dite, keluarga dami. Ai one pisa wulang olo ite, lako te baro mai te tombo. Manga kole ranga gami ite, manga ranga gami. Nitu main duhu hitu lonto torok kole dite, loce neki, kudut neki cas, pasang tanggal, kudut turang ngasang wulang. Woko leso ho'o kali ya, tanggal hitut poli bantang, rapak kan ga. Ho'o neng kudut adak icing luni pedeng bokong, hitu pe'ang ngasang kelas. Jadi ya, ho'o kole ite reweng dami ngasang ase ka'e ce tae. Sehingga ya aman, hitu emang apa. Intinya, sebelum wale hitu, olo holes di olo nggo'o, holes, iya. Tesi apa? Holes tesi. Tesi. Iya. Agu ase ka'e. Demikian juga agu misal anak wina ya, woe. Anak wina. Eme le para wina so'o ite. Eme seluruh anak wina. Iya, bukan nggitu. Olo nggitu. Lisen kole tantu, ini holes kenapa tuh. Holes nggak supaya mengharap. Ya. Iyo, ai nggitu ge sanggen taung woe. Ya. Itan ngasang amang one mai woe, wan lawang anak. Ce aku ba reweng ho'o ite. Oh, ritual. Sehingga aku tong ga, tesi kamping meu, co'o ne tombo daku tong leng reweng dite taung ite. Ata te tombo kali kaku. Nggitu kole tentang wasen tong, apa ata pande daku lorong lemit sanggen wedo. Ga wan liha ga. Begitu wan diha, yo toir wengkanang ite hitu pe'ang bendan. Ho'o wasen. Ikut kat sa wedo, ai sepakat bo ga hia ata tukang tombon kali. Sanggen pande hitu tong ata sake dise ame de ga. Wa'at-wa'at taung, ngasang jaong hitu wasen. Apa, sorong dulang ge? Itu sorong dulang ga. Itang hitu, nggitu. Nggitu kole anak rona, sanggen taung ite anak rona daku. Oh. Ite. Jadi ya, tesi laku tite. Oh. Jadi ya, ai toe di'an kudut tombo taung tite anak rona kole. Can kali te tombon, one aku bo. Jadi ya, pan sina main imbin lise mori ata ngara acara. Jadi ya, one tombo ho'o weling tesi laku tite, leng te reweng dite taung kin. Jadi ya, langsung wan daku tong ikut taung niteng weki. Ai sehingga wan itu wajib hitu tesi. Itu yang singkat nggo'o kaut ite ge, te olo holes. Sehingga manga kuncinya olo tesi, tesi. Begitu. Itu yang nggo'o, itu yang nggo'o. Pu'ung kole ami te cau benda hitu, toe rodo kaut, tuang. Neho so'ot poli atur. Harus keta ya, olo. Luar biasa. Nah, jadi ya. Mari kita kembali ya, cekoen bo tombo tentang apa hio itu. Kan kenapa holes ko yang ngerti itu, ngerti aku. Aya masing weki pe ya. Tentang jaong takung ase kae weki. Ai hitu buat aya do na terin jaong dite. Selama ya. Ase, ase, ase. Io, kae Robert, jadi ya, ca kole ya, rei de ase kae, one temu tana dite lut takung ase kae weki. Iya. Io, jadi ya, co'o hitu gitu ya, ma tara nggo na, perlu ya wali urat di'a, aku le takung ase kae weki hitu, begitu. Lalu kemudian, ma kole tara nggo kole ya, eme ya takung ase kae weki latang te wina rona apa? Nia panden hitu? Kemudian apa bendan? Oh, iya. Eme ya latang te weki hanang, misalnya ata reba ko ata molas, co'o hitu ga, nia kudut panden hitu. Apa kaut bendan begitu, mungkin dami to. Tapi laring can kita tegi dami di ke penjelasan itu ya, apakah perlu manga ya wali urat di'a? Du apa hitu? Gitu ya. Terima kasih. Iya. Terima kasih lite, ai ho'o tombo daku ata bae daku. Iya, iya, iya. Iyo, terima kasih namanya tentang rei dite. Tentang jaong takung ase kae weki. Hitu ga, eme nu tae pribadi keta hitu. Ngong na eme jaong wina rona, nia molang toko dise. Nitu panden. Eme de hiat inewai, pok selalale, mokang, pok selalale. Eme wina rona, eme wina rona. Eme de hiat ronan, itu manukn ga lalong raci. Itu eme aku, aku ata apa, itu baen nenggo laku ata bana te pande. Iya. Eme nggo sepanjang keluarga mai, rei aku le dami takung ase kae weki. Itu bendan. Pok selalale de inewain, raci data ronan, lalong raci. Panden one molang toko. Sesajen kole, sanggen kole tong, pande hitu ga, helang na'a one ulu dise. Eme de hiat pok selalale de hae kilon bo, na'a wa mai tange diha. Eme de hiat ata ronan lalong raci, na'a wa mai tange diha ya pan. Helang. Masing-masing. Masing-masing. Data ronan na'a wa mai tange data rona. Tange data rona. De hiat inewai kole, na'a wa mai tange diha. Itu eme daku panden tentang ase kae weki. Eme cau ga, ceing ata cau benda situ? Le hiat mu apa? Le hiat tudak. Can, ko ko masing-masing cau? Can de hiat tudak. Yang jelas ise hitu ata sua wina rona, eme aku te pande, toe ma pernah wa'us mai one tempat tidur. Oh, lonto one tempat tidur sih? Tempat tidur sise bersanding. Hiat tukang mbele wajib cupi temu hia ga. Oh, harus manga ata tukang mbele. Harus manga ata tukang mbele. Toe manga wa'ud ise. Nitu mung sise ga. Lonto jojop kan. Lonto jojop sise. Oh, iya, iya, iya. Serah sepenuh keta dise ga. Oh, serah sepenuh. Oh, iya. Serah sepenuh mung dise, lonto jojop mung sise ga. Sangged ngaji dite. Benda sio bo ga, ceing cau's benda? Cau le hiat ata tudak can, cau lite can. Le hiat ata mbele can, cau lite can. Oh, le hiat mbele can, agu lite ata tudak can. Ot pu'ung ne mai, eme pu'ung one mai hiat rona ho lalong raci. Oh, iya. Rewang de watu. Kudut takung ngasang kae wekin hia. Ho manuk pok selalale, rewang de haju. Takung ngasang kae wekin hia. Terus lite ata tombo. Ise tinggal di tempat sise. Nah, di tempat sise. Itu ya daku. Bo tentang apa keta, co'o keta inti one ngaji itu ta, apa keta tegin apa, apa permohonannya apa? Apa lagi co'o one bo harus, kesalahan itu. Tentang takung ase kae weki ata bae daku. Ai ite kadang dumpu lime wanang, keluar lime leo. Ngong na lampok lau seng ho. Toe ma asi. Toe ma asid seng so. Jadi begitu can, te suan. Malah jaong gali lubang, tutup lubang. Can, kadang dolong nggerolo lite, olo-olo dolong, olo-olo te mopo. Sale-sale kawe, sale-sale toe haeng. Karena toe sendo le ase kae weki. Maka hitu lite ga perlu takung lite ase kae weki. Porong one mai ngasang takung ase kae wekid haju, neka mora ata ita, ita ata kawe kan. Porong hamar manga hia, husur dumpu. Haeng kawe hia. Neka keta makut mora kole ata ita, ita kole ngasang ata kawe. Ka'eng kilo dise kole. Tegi beka agu buar, riwa agu do, inewai's ata rona. Itu tegin hitu one ngaji, iyo, ko one ngaji latang ceing? Ise empo, tegi ko latang te Mori Ngaran. Ase kae weki ho ta. Oh, latang. Ai ase kae weki ho'o, pa hari-hari. Apa jaong data tu'a imar, apa ngasang jaong data tu'a anda. Ceing ase kae weki ho? Ase kae weki ho, kan ruang dite. Ruang. Itu tali pusat itu. Pu'ung one mai tuka hio, pas ciang tana ga. Hitu, hitu boak te kolo. Karena olo, pado olo keluar apa itu? Ya, itu. Wae apa, wae apa? Air ketuban tae Melaju. Hitu ka'e ngaso hitu. Ase ka'e weki dite. Eme nggo'o lite salah e pemahaman tentang ase ka'e weki ga, ai kenda tedo ga. Eme menurut aku. Berarti tombo dite hio bo ga, tudak hio, ngaji hio bo ga, latang te ase ka'e weki. Oh. Toe Mori Ngaran bo ge. Toe empo. Pokok latang te hia muing. Kadang ase ka'e weki ho'o macam-macam rupan hia. Ita keta ular itu one mbaru bone. Iya, iya. Kadang toko agu wina ru dite, baru parang ata bana. Berarti hia, iyo. Tadang hia hitu. Tadang hia, becang hia agu ite. Toe lako cama. Jadi begitu. Kadang ite toko agu rona ru, nipin ga agu ata rona peli bana. Hitu mangan jaong te nggo'on e, toe manga sendon le ase ka'e apa, le ase ka'e weki dite ge. Oh, lako, lako, lako becang, iyo. Oh, itu tara, boto rantang, rantang mangan bekas gitu. Nukun lagi, kos nukota. Kos nukota. Ase ka'e weki ho'o. Itu tara perlu takung lete-leteng ntaung. Dawing leteng bari. Leteng ntaung. Sangkan, sangkan. Wajib leteng ntaung. Wulang pisa laseng? Ai tergantung. Oh, tergantung hengkar memang, Ame lebih afdol jaong data Melaju. Oh, iya, iya, iya. Atau pas keta hia sebelum ntaung weru. Olo hitu. Sebelum ntaung weru. Olo hitu. Oh, na, tak, den, kabe. Olo keta takung ase ka'e weki. Menarik ini e, Kraeng Robert. Co'o, hitu bo ka latang te wina rona e, pasangan suami istri itu. Ya. Co'o meng ko ga e ata hanang, pa, misalnya? Hitu sekir bendar bo. Hitu kir bendar. Oh, pok selalali, ini, ini, ya. Oh, pok selalali. Pokoknya dolong ngger olo, olo-olo apa, mo te mopo. Itu. Gitu. Kawing salen, sale-sale te hae. Nggitu. Itu tara e harus, wah, tentang ase ka'e weki ho'o. Kadang ite, dua, manga diten beciciwal hitu. Jadi ya ro'eng-ro'eng ata sekola, bala meranca tite tola, bala meranca tola. Itu wajib kole ema, tete laung takung ase ka'e weki dite. Jadi ya, reso ka'e ga, do keta re la ase ka'e dite pa. Anak bara wua tuka, ase ka'e dite ata lau tana lau. Iya. Ai temu tana lino boa porong na, iya, lonto torok loce ki ho'o dite. One keng kebo dite mo gitu. Iya. Mai tae nenggo'o kole le ite, hae ame ho'o ga sia tana tadang. Iya. Le nambara apa, duat kawe apa, kawe bombo, nenggo'o lite. Iya. Jadi limbang tacik bilar. Jadi ya, co'o dami ho'o ta itu ya, manga tenang gunung boku ta pande situ pa. Taung laing le itan nggitu, doing agu noing hitu pone ya, mosiko itu lagi. Ngancu ko toe, lerukan kami tombo ga ho'o ge. Nenggitu, hitu kole redis ca de. Nenggitu, co'o hitu ga. Jadi, lawa, neka. Lawa Papua yo pa. Reing meng neka. Neka. Ai ho'o sake dise ame. Serong dise empo. Toe manga mbate hitu lau. Neka nggo'o toe manga ngeru manuk one mbaru hitu. Mali te ge pande ngeru manuk. Permisi e. Intinya neka. Neka. Kereng mus. Yo. Tentang jaong pande benda one Manggarai ho'o. Eme toe di adak lite mekeng baru, toe di adak ngasang we'e mbaru. Toe kurut sangge ngeru manuk bone. Nenggitu kole hitu laun eme nggo'o ata tana data, toe ma pung pande nggitu le ite pande. Kete mengerti bahan lempo data ni colon. Mai jaong le beti kat sain kayak itu bo. Bawa kali te nggo pe tiba kaeng neki ca agu apa, iyo. Toe manga cala. Cala te pake du wuat wa'i lako sio olo one mai ditu, one mai golo lonton ko. Oke. Tatap ya. Cala nggo pe lako cama pe ga simpot cala ga ya. Kena. Mami akar war lako ni timutlan ino cala ga ya. Ai poli wuat wa'i ce mai itu misalnya ngo pe'ang apa, Pak? Iya, iya. Pe'ang Jakarta misalnya gitu. Kudut ngo duat pe'ang itu misalnya. Kan manga wuat wa'i ce mai. Cala le hitu kudut ga lako cama de siapa ge. Emput ke, emput ke. Ata iya bedan pe tae te nggo. Ai iya kan menurut dakun pe ya. Iya, iya. Tentang adat ho'o. Iya. Tentang adat ho'o, toe ata sandiwara. Iya. Ngong ne setiap pande lite jaong, lebih situ ga. Iya. Tentu manga toto bendera ne, nuhu presiden. Iya. Jadi ya sanggen pande dite ho'o de bendera. Langkar. Langkar. Eme nggo lite pande hitu kanang sandiwara, bo caro na gesempol itu. Landing toe manga barang bukti na. Kan toe kurut sanggen tiong liha lau hitu. Tiong nia liha tong. Nggo keta kole de hitu hitu tara nggon bo ga pas ke. Perbonen nik. Bo tae dite ga. Nik. Eme mbaru bate kaeng itu ge poli adak apan ga we'e agu apa? Ya, mekeng. Mekeng ga, berarti ya. Ya. Jadi ya, sekira jelas. Ho'o ngasang tombo luta bae agu pecing itu. Iya. Ai neteng-neteng ata neteng tana lino ho'o. Iya, iya. Khususnya ce wa tana Manggarai dite ho'o, jadi ya, neteng beo manga apa, manga pengalaman masing-masing. Berarti intin kat bo ga menurut ite bahwa eme one tana tarang itu asli. Contoh nganceng ko toe pake apa nenggo tadi? Yo. Pake HP. Hai. Kai. Misalnya, Amerika nganceng lerup bo lau ga, jadi ya nganceng ko siaran langsung ko, misalnya reweng kat lau mai, misalnya ce main kat bo ga. Ai apakah cau kat benda laun itu ge? Tetap ata sandiwara hitu. Oh, sandiwara itu. Intinya asli gitu. Oh. Berarti asli kasi hitu bo ga eme manga doang duit. Mai ce'e, mai keta lau mai. Mai. Ya, ya. Ai karena eme nggo lite tu'ung keta ite te niak wa mai nain. Ya. Mai ite lau mai, nganceng berlipat-lipat di rejeki hitu. Asal tu'ung hitu doang agerung kat. Eme ita tu, betul. Eme landing le hitu, tu'ung itu, landing na. Landing lah. Rajan, hitu keta rajan. Agu paten, tara toe haeng kawe, toe husur lumpu. Mai lau mai. Kong eme celong data. Nah, ngo hitu ite lau. Restu. Ai nggo pe tae te ya. Nuhu ne geteru koe ge aku dite nggo. Bo nenggitu ge. Lau tak ngeske weki ce boak ne mbau dite. Kudut takung apan lau. Ai ko coba ge senget liong tilir agu gesar dite. Nggitu. Poce eo i kuni, ai kuni agu kalo ho'o kan hitu i kuni gitu. Bahasa putes. Kuni, kuni agu kalo hitu putes. Putes. Kuni agu kalo. Agu kalo. Oh, hitu caron selama ho'o, lama ho'o. Om caro bon, kuni ho'o, kuni ho'o putes. Hia ka'e situ, ka'e ngaso. Hitu. Takung kuni agu, takung kuni hitu, hitu i putes. Osang bate loas, natas bate labar, kuni agu kalo. Itu pe kalimat ata laseng caron selama hitu. Ih, luar biasa, semakin terang. Terima kasih banyak, Kak. Wali di'a ya, Kak Robert. Ai data tu'a danong itu. Yo. Tara mangan caro kuni agu kalo. Eme manga boak mbau mede, tanda na le haju kalo. Itu tenten. Oh. Mangan caron meden ngo ga kuni agu kalo. Itu sejarah. Nah, cara toe manga ya kurut sangge panden. Damang ulang kole lite. Ai, danong meden bo ga bawa. Eme kudut boak mbau. Boak mbau hitu ga, itu ya poan. Tente apa? Haju kalo. Kenal watu. Watu lempe laseng ita lami. Cuma ya, watu lempe ho'o ga rantang toe dorem. Oh, toe, oh. Ya, rantang toe dorem. Tapi ya, samping ga? Ya. Kalo. Oh, itu. Manga de data iwon ngong ne apa i kuni ho'o. Itu kalo ta, anu kalo ata manga karot ne. Ya eme nunduk dise ema na. Kalo. Kuni hitu, hitu i ngong putes hitu. Putes. Putes ota lo dayo. Ota. Sehingga mangan ne data tu'a ra nongga hia ende ne ndami itu. Eme beti sa'in ata koe. Nia putes runi tu lekeng. Eme reu putes na ata koe ni lekeng, alah. Lekeng ni. One wae. Makanya melo da putes nde de sendera nong rokot de dia. Rokot. Eme geseng sain roeng hitu ga mi putes runi tu lekeng. Ting wae ni inung taung mbeko. Ina. Orata ina. Hitu, hitu. Nggitu kole eme nggo ata koe. Rewo putes na. Rewo putes, maka emi lampek poro putes nitu ga, tapa neke gu welu, rewon ga, musa nitu, toe male humi. Berarti lampek sio bukan, neka kata oke sih. Iyo, nah. Sudah, min gio, cekok ini. Cekok. Bungkus di'as. Bungkus. Nggitu, itu gunana, lampek poro putes. Nah, kebal ne Mori ho'o, tetap te kata kin nganceng te mbele, eme lampek poro putes nitu, cekal itu, oe. Naring lah Kraeng Tua tembus. Oh. Nggitu. Itu ga, wih, luar biasa sumpah sering. Itu tara, apa ngasang dedek ka lonto ho'o daku to itu. Aku ta hiang momang agu naring tu'ung sangged rukus itu. Itu dah. Sangged sake dise ame, sangged sempu. Kebal tu'ung dia kami, belang kita harung lagi itu. Ai itu poro putes namanya. Hai. Wih, luar biasa ini. Luar biasa. Jadi, pali di'a, bole tempat hona Kraeng Robert. Terima kasih banyak. Yo, gitu lah, cat kami ya, Kraeng Robert. Jadi ya, ite kole ata agu pecing dami te, minak dalam ya apa, tiban. Agu lerem te senget tua, torok tae du podo anak sua mongko bolo mai ranga de Romo. One bongkok bate lonto de Mori Wowo one Gereja Katolik ata molor ditu one. Damang koe ya, co'o koe conton na, eme nggo pa mai torok tae. Sua ita daku e torok tae situ. Manga bolo mai gereja. Bolo para gereja. Pak, co'o keta ka pu'ung tiban itu. Sampai agu du bonen. Ya, terima kasih. Aku pisang kali ya tentang latang te hitu bo. Ai ata serah itu bolo itu te. Penyerahan data tu'a. Penyerahan itu. Penyerahan data tu'a. Kamping tuang. Oh, penyerahan latang tuang. Latang te tuang. Condo anak sua mongko so'o. Yo, ema Romo. Ata hiang dami one mane ho'o. Yo. Aku mai bolo ranga dite, mai condo jodo danak sua mongko. Ai niak lise tiban sakramen nika, lendai lise tiban sakramen kawing. Kudut kontas koe bokak, serani koe senait. Tegi dami ngasang ata tu'an, woe agu anak rona. Poli koe serani sait, poli koe kontas ngasang bokak, neka koe manga woleng ngoeng, neka cahir senait. Rantang koe behas nuhu kenas, rantang koas nuhu kota. Walen le tuang, yo. Itu tara curu le lutur lako dite. Itu tara caka le para. Aku manga tangar mbaru. Kudu patut agu naun. Kudu bangger le compang lecat. Sangged jodo danak sua mongko, mai ga aku te kolon, ite musi main. Ngong, wah, ante tepuk tangan itu emang itu lah, tuang itu lah. Rimban lah, poho, condo bo itu ya. Condo itu. Termelajun. Mai jodo danak sua mongko. Sehingga cai neng one lite. Apa du condo itu, apa ya, apa na bendan? Biasan lite ya. Tu aku le. Bo eme neteng-neteng gereja, eme paroki dite to'o. Berupa stipendium. Stipendium, oh, amplop. Amplop. Oh, gitu. Pisa toe ma lelo atau toe ma tolong nomor nih. Toe ma. Hanya ya, memang no'o ga aturan gereja ya, toe bae dakun ga. Eme bolo 100, eme bone 250, eme du torok tae ata nika. Toe baen namanya yang lain-lain. Di penyerahan, 100. San seng fana. Eme bone ga dua setengah. Sehingga cai be neng bone ga du torok taer ga. Londang gitu, londang. Londang gitu nen ga misa. Kuliah. Jadi one ruku dite ho'o, torok tae Gereja Katolik dite ho'o ga. Selalu ya cuma musi ya hia ema hot apo grup podo tombo. Selalu begitu ya, tiap lako londang ata iwo de ba persembahan apa. Bolo kata sisi itu. Itu main rukun ya? Itu main rukun. Dengan sengko, bu, hia kata karong salang bolo kita ya tuh. Harus be musi ya? Be musi. Masalah co'o panggol ko bolo. Oh iya iya iya. Panggol ho'o bolo agu imam. Iya iya. Jadi ya situ musir ga ata situ ba ya. Jadi ya bar ngasang persembahan situ ga apa neng ata ya haeng kawe one selama minggu ca hitu. Ai itu koe poin intin ba ya persembahan ho'o te ite. Lain film buar ke ho'o kali tae ya. Hasil uma duat dami selama cai bolo, cai neng bolo ga cahir ga, kraeng emar bagian kanan, kraeng ender bagian kiri. Oh gitu nah. Harus bagi apa? Nyebar ga, masuk ga ite ata torok tae one reha. Eta lobo apa neng tuang kape kita co'o keta ya go'et na te minak na poro. Ai itu kir boa condor sio ga, sambung da condor sio tu ga. Ho'o ga one gereja bone. One gereja ga. Hitu ga. Jadi, iyo ema Pastor. Aku mai ole mai compang leca ditet Mori, mai kole sawal one mai jodo danak sua mongko. Tegi daku kamping Mori agu Ngaran, nggitu kole ngasang jawan dua anak rona. Nai ca anggit kami, tuka neki one mai ngasang jodo danak sua mongko. Tegi dami te tema ngece banan Mori porong ka'eng kilo danak gami. Tegi koe beka agu buar si, riwa agu do, ine wai si ata rona. Eme poli koe serani nair tong Mori, poli koe kontas bokak. Neka keta tingul's ngaji hari Minggu. Neka koe ngasang lewang, kur jaong perintah de Gereja. Kuru ise ga, nai anggit ngasang ka'eng kilo, tuka neki. Neki ca koe agu Itet Mori Kraeng. Reweng dami toe keta reweng bon. Bolo keta mai compang leca Ditet Mori, Ite mingat tepat ita agu nau de Mori. Kur condor sangger tombo. Kur bar sangger sawal, kamping Mori agu Ngaran. One ba tara roti agu wae anggur, weki agu daran Mori Yesus. Toe reweng kanang, kepok. Kepok, ya, selalu kepok terakhir. Terakhir, toe reweng kanang, kepok. Kepok. Itu keta kalimat terakhir. Ai kawe keta hitu. Iya. Harus terakhir hitu ga kepok. Wane ngapa. Co'o kira-kira liha eme menuju kole liha ema pastor ho'o? Iya. Co'o kira-kira liha? Wale liha tiba selaku sawal dite, agu condo dite, anak sua mongko, nggitu kole one mai ngasang woe agu anak rona. Iya. Cai ces keng dite, cai ces ngasang sawal. Kur ba nggere le Mori agu Ngaran, mai ga ite nai anggit tuka neki, one tara misa takung nggeluk ho'o, ba tara roti agu weki run Mori Yesus. Amin. Ya. Wih, selesai ya. Apa? Co'o ming ho'o ga, eme hio ga, apa ngasang pasangan yang jadi manga anak bara wua tuka. One leso ho'o lite ge ya. Do keta hot ngo ga, sua mantar ge. Barang aja. Itu po ba ngger one gereja sio nenggitu. Co'o, cala manga kole kalimat khususn kole hitu. Ata mas tu nggitu. Iya. Jadi ya tersinggung kole tong ise ta. Cala manga apa, cala manga caro wua anak bara, ngaji latang anak bara. Condo, bukan hanya condo latang iset ata sua mongko hitu, tetapi mungkin wua anak bara sut poli mangar kole. Tetap tegi tambang kali. Mori, neka koe toko Ditet Mori Wowo. Oh. Neka koe lerem Ditet Mori Mese. Wewer koe tambang's maste ele mai. Cere, neka, neka koe toko Ditet Mori. Mangas bo. Mangas sua mongko. Ko ca mongko. Neka koe toko Ditet Mori Wowo, neka koe lerem Ditet Mori Mese. Wewer koe tambang si lite le mai maste, ine wai si ata rona. Kapu te pau's lami ce'e-ce'e Mori, pola te goma. Selain tambang namanya, tambang hio. Luar biasa. Neka koe toko Ite Mori Wowo. Neka lerem Ite Mori Mese. Wewer tambang lite maste le mai, ine wai si a. Naka neho wua pandang si lami ce'e-ce'e. Oh, kapu neho wua pau's. Eme poli wewer. Ami ce'e-ce'e. Kapu neho wua pau's. Naka neho wua pandang. Wih, nah. Sompo neho wua mok. Cala nenggitu pe. Luar biasa ya. Ini perwira. Luar biasa. Manik tu'ung nai. Lerem te senget ite bo a. Iya. Rojok bo a tombo molor luta, podo anak sua mongko belum merangan ema Romo. Cala manga koe latang te Natal Paskah ko di. Ai itu keta donde tegi de ase ka'e so'o le. Kut nganceng ko berani ko tampil one gereja tong. Eme karena nenggo'o le te Natal agu Paskah. Apa intinya eme Natal, torok tae kira-kira? Daku lite eme Natal agu Paskah, olo tegi keta meng ditet sangged umat serani ata ca paroki. Larin ca nai hitu te. Tapi coba kita contoh ta. Yo, ema Romo. Yo. Aku mai ne compang leca Ditet Mori, mai ba tombo sanggen lawa paroki. Yo. Ine wai koe ata rona, one mai tiap stasi. Yo. Reweng damit ngasang jaong ata tu'an Mori, porom a. Neka koe beti weki kami lasa rang. Porom ami koe husur koe dumpu, kami hamar koe manga, kur mangan wengko weki kami, na'ang bara. Reweng te suan Romo, latang anak gami. Pu'ung SD, SMP, SMA. Ya, ya. Neka koe nenteng tilu dise, kuru jaong toing guru, neka sabuk mata koe te baca tulis. Dasor nuk koe titong de guru's ise, na'a koe's toing de pa. Ba koe ijasar kole tana, doktorandus koe kole mbaru. Reweng kole te telun, Mori, wengkol geong kam. Manga lampa pala lage tanar dami anak, lali wa'i ngasang lage tacik kawe mose nai. Sangged ise nitu lau, neka koe ngonde holes Mori, neka koe ngasang mejeng hese. Tua koe seng juta lise, tau cau koe ngasang seng ratus, kuru we'e kete dise, keor ngasang beo. Toe reweng kanang, kepok. Itu koe tegin eme Paskah agu Natal, Paskah, oh gitu, ini kita ya. Neka hanang ite tegi. Harus iset ngo mbeot kole. Ro'e koe ata sekolah kole. Telu keta situ. Telu. Kudut uwa gula, bok leso, uwa olangka. Luar biasa. Co'o keta eme rimbang? Ai ema kalau sebab tuang ata apa, orang tahu semua. Co'o keta rimbang si? Ai poto hiong nggo apa, ite masi lagu celang. Co'o kira-kira eme rimbang hiong gitu ya. Ise tuang apa? Ise tuang pastor tiban kole. Tuang. Oh, eme one du Natal Paskah hitu. Paling disen yo. Di'a sangget sawal, cai le Mori agu Ngaran. Sangget keng, cai le Mori Dedek. Keng neki koe kali ga nai anggit tuka neki dite one misa takung nggeluk ho'o. Neki ca wekin agu daran Mori Yesus, roti agu wae anggur. Nggere le compang leca de Morin. Mai ga ite cama laing ngaji. Ya. Toe reweng kanang, ho'o tiban reweng dite. Itu wale liha apan, eme tu'ung-tu'ung tuang ata bae tong Manggarai kole, iyo. Do ata belajar keta leso ho'o gitu, ai ruku Manggarai, ka'eng Manggarai ho'o ga, toe nga celit si namanya adat so'o gitu. Itu tara nggo'on, oe, sangged ata generasi uwa ngerni agu tu'an segala macam. Itu kira. Jadi, luar biasa. Wali di'a ya. Terima kasih banyak datang tadi. Ya, kita apa itu?